सभी दर्शका राम राम। सबती एक निवेदन है कि अणी वीडियो पांच जना के शेयर तो करनी पड़े, कम ती कम हाड़े पांच जना के शेयर करजो। वणा कीजो कि वीडियो लाइक नहीं करोगा तो भी चालेगा, चैनल सब्सक्राइब नहीं करोगा तो भी चालेगा, बस अणी वीडियो पूरी देखजो। और जीसा, आज मैदान में कतरू आणो व्यो? घणा दिन बाद आया घूमवा बले। ए, कई करा रे मुफरी लाल, मने सोचो के मैदान में कोई को सोरा खेली रिया वेगा, सर्दी घणी आई चाल री जो गर्मी लई रिया वेगा खुद में। पर यहाँ तो कोई सोरा सोरी कोनी ने। मने सोचो के दो चार मिनट मूं ई देखूं, ए थोड़ो खान दौड़ा दौड़ी को काम वे, तो मूं ई थोड़ो खान घुमा घुमी कर लूँगा, थोड़ी शरीर में गर्मी आवेगा, ठंड घणी आई बाजी री तो। ओ जीसा, अबे वो जमानो नी रियो। अबे के सोरा सोरी खेलवा बले आवे के बाने? पेला तो घर का डांगा की दीदी ना घर में लई जाता। ने अबे का तो लोग घर ती बाहर नी करे, सोरा के जाओ रे, खेलो जाओ रे, पर खेले ही कोनी। ई फोन का टिपड़ा लई ने बैठी जावेगा। ने ले, ले, दे, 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 तारे पासे, पासे, मार, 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 मार। वो हाका करी करी ने एक दूसरा ती वाता करिया करे, काना कई बंदूका की गोलियां चलावे ने, ढोल बजावे ने, काना कई करे अबे सोरा तो। हो, अबे का सोरा सोरी तो यूं ही वई गया। चल, अब फोन लगा वणा सोरा के, बुला यहाँ मैदान में, कई के खिलाड़ांगा। मालूम तो पड़े कि हाड़ कई नहीं रिया देखा वणा के तो, ये बेटा रेगा न फोन में लग्या तो करेगा, शरीर काम करना ही बंद कर दे, हैं? चल, फोन लगा वणा के। ए कारिया, ए तारे जतरा भी दोस्त है नी, वणा मैदान में लई ने जा, यहाँ खेल खिलाड़ेगा आज, खेलांगा आज। ए बस यो आयो। चलो जीसा, ए सोरा सोरी आई सरा देखो अबार, कई खिलाना वणा है? ए वणा है असो खेल खिलाड़नो आ, जिणमें चार ही हाथ ना पगड़ा सब काम करना चाहिए, ने शरीर में गर्मी आई जानी चाहिए। बात इतनी जीसा कबड्डी खिलाड़ लेना है। ये मारी कई इच्छा थी कि वो कई के, वो माइक में बोले कोनी वो आदमी, वो वणु। आज इच्छा पूरी हुई जावेगा मारी। काओ काकसा, कई खिलाड़ी रिया? ए नाना, आज कबड्डी खिलाना था है। तारा चार छोरा और ले ले, ताकि पांच पांच की टीम करेला, कारिया की, एक तो तारी, ने एक अणी हक्कर खन की, दो की टीम ही जगह पांच पांच जना की। जो दोई कबड्डी खेल, जो जीतेगा नी, वणकी टीम मारे आड़ी थी चवन्नी इनाम है आज। ओ काकसा, कसा जमाना में जी रिया? चवन्नी तो आवा ही लागी हवे ने, चाले तो ई कोनी रे। 20-50 रुपया दी जावे तो आ जमे। ने ये पैसा नी दो नी तो सेव की या मंगा लो थैली, तो सब खावांगा। ए दानवीर, तार पे पया वे तो तू दे दे, मारती तो देवे रे कोई पया होया। तारे ये चवन्नी लेणी वे तो ले लीजे, ने नी लेणी वे तो मत ले, कोई एंडी बेटो मार तो। अरे काकसा, कई लड़वा लाग्या काओ है? फोन लगई ने सोरा बुलावण दो। मूं क्या मांगू? अरे कबड्डी मैदान में आई जा तो, यहाँ कबड्डी खेलेगा आज। ये काकसा, मुफरी काकसा कबड्डी खिलावेगा। ए आपणी टीम लई ने आजा, पुरानी वाली। आज हमारी टीम है, हक्कर खन की टीम है आज। मजा ही जागा आज तो कबड्डी खेलवा में। जो जीतेगा वने चवन्नी रुपया इनाम है। आईजा, आईजा, पुरानी वाली टीम लई ने आज, सब आईजा जो है नी। ए मुफरी लाल, ए भाई करे काम में नाश्ता करी करी ने मारो तो पेट में अजीरण हुई गयो। ए मो जावण दे घरे, तू करा मैच, मूं आऊं देख थोड़ी खान देर में। ने आवा भी नी आवा के भरोसा कोनी। ओ रे जीसा, मारी लियो थोड़। अरे कई कतरा दिन ती वंसे मिलती है गीस। मारे बदलो काढ़ी थी कई। मार लियो मारो तो नाक का लट्टा मात्र बाहर लाके आ दे। कारिया ना हक्कर खन, कदी आवेगा थाकी टीमा? कई नोतो देखनो पड़े कि वणा घरे? और हक्कर खन की टीम से आते हुए, कई नाम है रे सुना थारो? नाम तो होता मो। ओ मुफरी काकसा, मारो नाम ही याद कोनी था है? थाके मांडा में तो मने शुरू ती लगी ना आखिर तक परूसो, फिर मारो नाम याद कोनी था है। अरे हाँ, हाँ, याद आई गयो। अरे रो मत, रो मत। चुन्नीलाल। और हक्कर खन की टीम से आते हुए चुन्नीलाल, पहले खिलाड़ी। ए भाई, थोड़ा मैं खिसक। और यहाँ पर दूसरा खिलाड़ी भी आते हुए रोजड़ा। कारे सोरा, उठी ने इदो ही रो कई, मांग वांग तो पाया तो, कई बले माजनो खराब करियो करिया। काकसा, ताए के मालूम फैशन चाल रहा तो। ए रोजड़ा बगले में मोइरो। और यहाँ पर चौथा खिलाड़ी हक्कर खन की टीम से हाबू आते हुए। कारे, कसो हाबू है तू? लक्स हाबू के कसो? काओ काकसा, असो बढ़िया नाम राख्यो मारा भाई जी ने मारो के हाबू। तो कई बले बगाड़ा पे तुल्या था काओ काओ। ए मुंडी आई गयो। मो तो सबती आखिरी आखिरी में राखी दो। मारे तो नहीं खेलनो। मो तो सबती आखिरी आखिरी में मोकलेगा कबड्डी देवा बले। ए मत रो रे, सबती पहला तो मोकल दांगा। असो कई बले रोवे बात बात पे? ओए, ओए, ओ सबती पहला मूं जाऊंगा, ओए, ओए, ओ सबती पहला मूं जाऊंगा। और यहाँ पर हक्कर खन की टीम थी पांच ही खिलाड़ी तैयार। और सबसे पहले रेड देंगे अपने चुन्नीलाल। काकसा, थोड़ा खान देखो, केन देखो, अबार तो कारिया की टीम आई कोनी, मैदान में नी आई, दरपी गी देखा माका ती। ए कारिया, फोन लगावे नी, तेरी टीम क्या? ओए काकसा, मन तो फोन लगाई दो तो आधा घंटा पहला, अबार तक नी आया, मारा माजना को काकरा करिया। लगता है दर्शकों के कारिया की टीम हक्कर खन की टीम ती दरपी गई है, तो वा आई नी री, तो थोड़ी खान और देर वेट करा, और अगर नी आवे तो हक्कर खन की टीम में अपने एक चवन्नी इनाम दांगा। ओ मुफरी काकसा, अतरी क्यों उतावळ लागी री? वी भी तो आ रिया है, थोड़ी खान ढबो केन ढबो, एक चवन्नी तो मीज लई जाऊंगा। हाँ। कारे बाला, अतरी देर क्या लागी थी है? के वाटे वाटे पड़ी तो नी गयो भांग वांग खाई ने, जो उतार लागी थी थारी? काकसा, मालूम पड़ी कि मारी टीम कंती दरपे कोनी, अबार तो एक खिलाड़ी आयो, तीन खिलाड़ी और देखी लेगा न तो ये तो हाथ जम वी जागा, ब्रेक वी जागा, आवती पहला ही। ए कारिया, बक्के बोल बक्के, मारी टीम देखी कोनी तन्ने अबार। हाँ, जो ये खेलेगा नी वण टाइम पे तो मालूम पड़ेगा कुण हारेगा न कुण जीतेगा। टीम तो थने नी देखी, अबार तो एक खिलाड़ी आयो, तीन और आना। अरे दर्शकों, सब मजो के आज इज लोगा कि काल के बले कई का छोड़ोगा। आज तो खाली टीम बुलाई है, काले मैच करांगा। अरे मैंने काल की वीडियो के बले तैयार रीजो।